بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شیٚمہِ ہٕنٛدیو ٹاٹھیو بچو، تُہُنٛد أزکِس سبقس منٛز خیر مقدم۔ أسۍ ٲسۍ سبق پران پننہِ کٲشرِ کِتابہِ منٛز، ییٚمیُک عنوان اوس آفژن ہُنٛد مُقابلہٕ۔ اتھ منٛز پوٚر اسہِ آفژ کیٛاہ گٔیہِ۔ اسہِ پوٚر یہِ تہِ کہِ وُترٕ بُنیُل کتھ چھِ ونان۔ ؤلِو آز پھِرو أسۍ صفہٕ نمبر 71 اَمی کِتابہِ ہُنٛد، اَمی سبقُک، اَمی عنوانُک، تہٕ أسۍ پرو أزیُک سبق۔ انسان ہیٚکہِ نہٕ قۄدرتی آفت رُکٲوِتھ، سُہ ہیٚکہِ آفژن ہُنٛد اثر کم کرنہٕ خٲطرٕ کوٗشش کٔرِتھ۔ انسان ہیٚکہِ نہٕ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ یِم آمژٕ آفژٕ، یِم مُصیبت رُکٲوِتھ کینٛہہ، یِم پریونٹ کٔرِتھ کینٛہہ۔ البتہ ہیٚکہِ سُہ یِمن مُصیبتن ہُنٛد اثر کم کرنہٕ خٲطرٕ پننہِ طریقہٕ کوٗشش کٔرِتھ۔ آفت یِنہٕ پتہٕ یۄس حالت پٲدٕ سپدان چھےٚ، تتھ سۭتۍ ہیٚکہِ مُقابلہٕ کٔرِتھ۔ کُنہِ جایہِ مُصیبت یِنہٕ پتہٕ ہیٚکہِ انسان صرف امیُک مُقابلہٕ کٔرِتھ۔ أمِس خٲطرٕ چھِ ہمت آسان کرٕنۍ، امہِ خٲطرٕ چھُ ہمتُک کمربند آسان گنڈُن۔ آفت یِنہٕ پتہٕ چھےٚ کانٛہہ ژیر لاگنہٕ ورٲے بچاوٕچ کاروٲیی کرٕنۍ ضروٗری۔ ییٚلہِ کُنہِ جایہِ کانٛہہ مُصیبت یی، کانٛہہ آفت یی، تہٕ ساروی کھۄتہٕ اہم کٲم چھِ تَمہِ ساتہٕ اَتہِ بچاوٕچ کاروٲیی انجام دِنۍ۔ آفژ منٛز ہٮ۪نہٕ آمتیو لوٗکو منٛزٕ زِندٕ روٗدمٕتۍ نفر محفوظ جاین واتناوٕنۍ چھےٚ گۄڈٕنِچ کٲم۔ پریارٹی تہٕ گۄڈٕ انوٲری یَتھ کامہِ دِنہٕ کہِ اَتھ مُصیبتس منٛز یِم لوٗکھ وُنہِ زِندٕ بچیمٕتۍ چھِ، تِم واتناووکھ أسۍ محفوظ مقاماتن پٮ۪ٹھ۔ اَمہِ پتہٕ گژھِ راحت واتناونٕچ کٲم کرنہٕ یِنۍ، اَوٕ پتہٕ ہٮ۪کو أسۍ باقٕے راحتی کامہِ انجام دِتھ۔ لوٗکن تام غذا، دوا تہٕ صاف چنہٕ آب واتناوُن۔ ساروی کھۄتہٕ اہم چھُ تِمن دِلاسہٕ مدارٕ کٔرِتھ حوصلہٕ دیُن۔ چُنانچہ ییٚلہِ بُنیُل کُنہِ جایہِ گژھان چھُ، کانٛہہ مُصیبت، کُنہِ سہلاب یِوان چھُ، شیٖنہٕ طوٗفان یِوان چھُ یا بدل کانٛہہ مُصیبت یِوان چھُ، اَمہِ ساتہٕ چھِ اَتہِ غذہٕچ کٔمی گژھان، اَمہِ ساتہٕ چھِ اَتہِ بٮ۪مارِ پھُٹنُک خطرٕ آسان، اَمہِ ساتہٕ چھُ آب سورُے ناصاف گژھان۔ لہذا چھُ اہم چیٖز کہِ أسۍ واتناوو اوٚتَن غذا، أسۍ واتناوو اوٚتَن دوا، بیٚیہِ کَرو صاف چَنہٕ وانِچ اَتھٮ۪ن فراہمی یقینی۔ أسۍ بناوو صاف چَنہٕ وٲنۍ فراہم کرُن یقینی۔ ساروی کھۄتہٕ اہم چھُ تِمن دِلاسہٕ مدارٕ کٔرِتھ حوصلہٕ دیُن۔ اہم چیٖز چھُ، أسۍ دِمو یِم مُصیبت زدن حوصلہٕ۔ کینٛہہ لوٗکھ چھِ سٮ۪ٹھاہ جلد بناو ژلدن مٔشراوان، سۄ گٔے نہٕ مُروت۔ تِمن ہُنٛد گژھِ توٚتام خیال تھاونہٕ یُن، یوٚتام تِم پوٗرٕ پٲٹھۍ سندارن۔ کینٛہہ لوٗکھ چھِ صرف کتھو سۭتی یوت حوصلہٕ افزٲیی کران۔ یہِ چھُنہٕ کتھن سۭتی یوت یا فارملٹی یا پوٗرٕ کرنہٕ سۭتی یوت ذمہٕ دٲری نکھہٕ والٕنۍ کینٛہہ، البتہٕ چھُ اَسہِ توٚتامَتھ اَسہِ برابر روزُن، یوٚتامَتھ تِم لوٗکھ مُصیبت زد اَمہِ مُصیبت منٛز نٮ۪بر نیرن، تِمن مُکمل امداد میسر ہیٚکہِ سپدِتھ۔ یِم سارے کامہِ ہٮ۪کن نہٕ بے گنڈٕ پٲٹھۍ سپدِتھ، یِمن کامٮ۪ن ہُنٛد گژھِ باضٲبطہٕ بندوبست سپدُن۔ یِم گژھن أکِس خاص ترتیبس منٛز یِم کامہِ انجام یِنہٕ دِنہِ۔ آفت زدن مُروت تہٕ مدد کرن والٮ۪ن لوٗکن تہٕ حکوٗمتس گژھِ دوٚر رٲبطہٕ آسُن۔ امہِ خٲطرٕ چھُ ضروٗری یہِ کہِ عام لوٗکھ تہٕ بیٚیہِ گورنمنٹٕکۍ اہلکار، یِمن دۄشوٕنی گژھِ پانہٕ وٲنۍ مُکمل رٲبطہٕ آسُن، یِمن گژھِ پانہٕ وٲنۍ کاپریشن آسٕنۍ، یُتھ یِم دۄشوے رٔلِتھ یِمن مُصیبت زدن امہِ مُصیبت منٛز نٮ۪بر کرن۔ ٹاٹھیو بچو، از گوٚو یُتُے، ٲسِن اجازت تہٕ انشاءاللہ صُبحن کرو بیٚیہِ مُلاقات۔ خدا حافظ۔